Июль 30-ӧд лунӧ Сыктывкарӧ ваясны Георгий Победоносецлысь вежа колясъяссӧ. Та дырйи быдӧн вермас волыны кевмысьны Вежа Степан нима вичкоӧ. Мыйла тайӧ лунсӧ ёна виччысьӧны эскысьяс, висьтала миян водзӧ мунысь сюжетын. Сьӧкыд кадӧ морт век шыӧдчӧ Ен дорӧ. Эскӧм отсалӧ венны медся омӧль, сьӧкыд лунъяс. Талун ми кевмысям миян салдатъяс вӧсна, кодъяс тышкасьӧны передӧвӧйын. Казьтывлам найӧс, коді пуктіс ассьыс олӧм чужан му вӧсна. В каких тяжёлых условиях находится сегодня наше с вами Отечество, Россия. Наша страна ведёт тяжелейшую войну. Тут не хочется говорить общих фраз, там, с коллективным Западом, хотя это так и есть, но это война с инфернальным злом. В этой войне мы не можем проиграть. Став мирса собор тшӧктӧм серти, вежа патриарх Кирилл бласловитӧм да Коми Республикаса Юралысь отсӧгӧн июль 30-ӧд лунӧ Сыктывкарӧ ваясны Георгий Победоносецлысь мощъяс. Вежа Степанлӧн манастырсянь неылын сувтӧдӧмаӧсь баннеръяс, кӧні та йылысь висьтавсьӧ. Во-первых, при жизни он был военным, поэтому по понятным причинам сейчас с особенной силой мы молимся таким военачальникам, предводителям, чтобы укрепить русский народ в вере, в стоянии, в правде, в служении Богу. И, во-вторых, он был великомучеником, то есть он был готов за веру пострадать. Он её исповедовал сам, то есть он пришёл к императору, открыто объявил о своей вере и за это был тяжко мучим, и выдержал все страдания, и принял смерть за Христа. Святыня ветлӧ миян странаті. Вежа Степанлӧн вичко лоӧ восьса эскысьяслы, мощъяс дорын нуӧдасны службаяс. А август медводдза лунӧ найӧ мӧдасны водзӧ. Республикаса Юралысь корис Комиын олысьясӧс йитчыны татшӧм ыджыд лоӧмторйӧ. Сделать это, конечно, нужно с лёгким сердцем, с лёгкой душой и от чистого сердца, потому что святые и Господь слышит нас, когда мы открываем сердце и когда мы обращаемся от всей души. Поэтому в обязательном порядке, у кого будет возможность, обязательно придите, поклонитесь мощам великого святого и попросите оказать помощь военнослужащим и нашей армии в целом в победе, великой победе над неонацизмом. Некымын лун сайын ӧтуввезйын йӧзӧдісны ӧти история, мый висьталіс вежа ай Андрей Кочетов. И ми эскам, мый тайӧ неуна кокньӧдас дой ставлы, коді воштіс ассьыс салдатъясӧс талунъя войнаын. Пӧгибнитӧм бӧрын Андрей нима салдат локтіс вӧтӧ ань дорӧ, коді ёна кевмысис сылӧн лов вӧсна. Андрей шуис: му вылын ті кевмысянныд Енлы, а ми Енсӧ аддзам. Сійӧ ачыс вочаалӧ пӧгибнитӧм боечьясӧс. И найӧ Енэж вылын еджыд паськӧмын артмӧдӧны Енэжса воинство. А нӧшта Андрей тшӧктіс лёкысь видзан тасмаяс ыстыны фронтӧ. Тайӧ вӧтыс, гашкӧ, индӧ, мый збыль эскӧмӧн ми вермам сьӧкыд тышын.